الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, насигьат башлагъанча, мунда бизин йыракъдан къардашларыбыз бар гелип, Таджикистандан, узбек яшлар. Узбекистанмы яда? Адамы авруп, Аллагь битген болгъаны, эсигизде бармы, бир дагъы шолай зат къошайыкъ къыргъанда. Адамы авруп, шонда алып гетме сюе, къысгъача, мунда пайда ёкъ деп, уьюне алып гетме сюе, болагъанлар, чыгъагъанда гёрежексиз. Къайдан къарасагъыз да таныйсыз о адамланы. Сюегенлер шолагъа садагъа этерсиз. Сонг, къардашлар, бизге гьали бу Шабан ай, Ражаб ай битип, бизге геле тура дагъы да, къардашлар, ондан да артыгъы Шабан ай. Шабан ай бизге, Аллагь буюрса, гележек. Гелеген, гьали къатты гюн болажакъ, уллу гече, алдыбызда къатты гюн. Понедельник гюн, итни гюн болажакъ, Аллагь буюрса, биринчи Шабан ай, иншааллагь. Шабан ай, къардашлар, гьакъындан Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Ким биринчи хамис гюнюне, ким ахырынчы хамис гюнюне ким тутуп бажарса, шу Шабан айны, Аллагь о адамны женнетге гийирмейли къоймас деп айтгъан. Шу адамгъа адат, масала, кёп адамлар бола, адат этип тутгъан понедельник гюнню, четверг гюнню, эки де гюнню, итни гюн, хамис гюн, эки де гюн адатлангъанлар бола. Эгер шу адатлангъан кюйюнде шу Шабан айында юрютсе, шу адамны Аллагьу Таала женнетге гийирмейли къоймас деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан агьлюсю Айшат айта болгъан, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам гьар айында сюеди, амма бу Шабан ай гелген заманда айрыча бек сюеген ай эди бу Расулуллагьны бу Шабан ай. Ону учун Пайхаммар гьадиси де бар. Ражаб ай Аллагьны айы, маънасы ону Аллагьны деген заманда оьзге айлар Аллагьныки тюгюл деген маъна тюгюл. Бары да зат Аллагьныки. Айлар да, биз де, барыбыз да. Тек Аллагьны кёп эсгереген ай. Бу Шабан ай деп айтгъан Расулуллагь мени эсгереген ай кёп. Салават салагъан ай. Сонг да айтгъан, къардашлар, Рамазан ай оьзю умматны айы деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагьны дагъы да эсгере, къардашлар. Бу Шабан ай Аллагьу Таала инсангъа берген бир барыв. Инсангъа берген беклев, жагьаннемге гирме къоймайгъан. Ким эгер магъа ёлукъма сюйсе деп айтгъан, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, уьч гюн сама тутмайлы къоймасын деп айтгъан. Лап азы уьч. Уьч гюн сама тутмайлы къоймасын, магъа ахыратда ёлукъма сюеген деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, гелеген Шабан айны гьакъындан сёйлей, къардашлар. Бир керен Усамат, Зайдны уланы, къардашлар, айта: «Я Расулаллагь, — деп айтдым, — мен сени гёремен, Шабан айны кёп тута туруп гёремен. Оьзге айларда тутмайгъанларынгдан мунда кёп тутасан», — деген заманда Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Бу ай олай айдыр, къардашлар, бираз Шабан айында тутгъан заманда, гьали гележекде Рамазан ай да бар деген заманда, бу Рамазан айны етишгенчеге Шабан ай бираз гъапул болагъан ай. Ону учун бу гъапуллукъгъа гёре Аллагьу Таала муну, гьар адамны этген ибадатын гётерген ай бу. Ону учун мен сюемен, мени амалларым гётерилсин, мен ораза тутгъан кепде деп айта болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы да айта болгъан, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам соралгъан заманда, Шабан ай, бу Рамазан айдан сонг инг къайсы сыйлы деген заманда, Шабан ай деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Мугьаррам ай деп айтгъан гьадислер де бар, тек Шабан да бар шону ичинде. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам дагъы да эсгере болгъан, къардашлар, сиз вёрегиз вёре чархларыгъызны Шабан айны оразасы тутмакъ булан тазалагъыз. Рамазан ай гиргенче тазалагъыз деген. Тазалап гиригиз Рамазан айгъа. Гьеч инсан ёкъдур Шабан айны уьч гюнюн сама, уьч гюнюн сама ораза тутуп, сонг магъа ораза ачгъанчагъа бир нече керен салават салгъан адам, Аллагь ондан гечмейли къоймас деп айтгъан дагъы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Магъа Жабрайыл малайик айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Шабан ай сыйлы ай, Шабан айны ичинде Аллагьу Таала 300 рагьмуну къапуларын ачагъан ай деп айтды дей магъа Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, Жабрайыл малайик магъа айтды деп айта да. Бир керен Расулуллагь алайгьиссалату вассалам асгьабаларына багъырып айтды дей: «Гьей мени асгьабаларым, билемисиз неге Шабан айгъа, неге Шабан деп къойгъан?» Маънасы. Олар: «Аллагь да, Расул да бек биле», – деп айтды дей. О заман Шабан деген маъна, къардашлар, къуршамакъ. Дёрт де яны къуршалгъан затгъа айта Шабан деп. Бары да яхшылыкълар инсанны дёрт де янындан къуршайгъан саялы, адам ораза тутгъан заманда, шону учун шу айгъа Аллагьу Таала Шабан деп ат къойду дей. Пайхаммар айта саллаллагьу алайгьи васаллам, Ражаб айны, бу гьар айны оьзюню сыйлы этген Аллагьу Таала. Ражаб айны деп айтгъан Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, оьзге айлардан артыкъ, Къуран калам, башгъа биз сёйлеген сёзден нечакъы артыкъдыр? Яхшы артыкъ. Шо меселе артыкъдыр. Шабан ай оьзге айлардан нечакъы артыкъ десегиз, Шабан айны Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, мен Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам оьзге пайхаммарлардан нечакъы артыкъ? Шо меселе артыкъ Шабан ай оьзге айлардан. Бу Рамазан айны гьакъында айтгъан заманда, Рамазан ай, къардашлар, оьзге айлардан артыкъ, Аллагь оьзюню яратгъан халкъындан нечакъы артыкъ буса, шолай артыкъдыр деп айтгъан Рамазан ай оьзге айлардан. Тек шо айгъа гелгенче, къардашлар, бираз гьазирленме тарыкъ, уьйренме тарыкъ, къардашлар, ораза тутуп. Тек гьазирленмек деген заманда бар мунда айтагъанлар, масала, гьадислер бар, 15 гюнден сонг тутма ярамай деп айтгъанлар да бар. Шабан айны 15 гюн. Ону кёбюсю айта кимлеге? Бираз оьзюню савлугъу аз адамлагъа. Гьали шуну тутсам, бираз авруп къалажакъман деп, бираз оьзю гьалын билегенлер бираз ашап гьазирлене бола. Биревлер ораза тутуп гьазирлене, биревлер больницагъа ятып, капельницалар салып гьазирлене шу айлагъа. Ону учун гьар ким оьзюню гьалын яхшы биле. Ону учун сюннет айланы да сюннетинден тутма тарыкъ, абурлама тарыкъ ва борч оразагъа, къардашлар, борч ораза пурч болмасдай адам онгарылма тарыкъ. Дарманлар ичип буса, больницагъа ятып буса да, масала, авруйгъанлар бар буса арагъызда. Шабан ай неге сыйлы десегиз, къардашлар, Шабан айны ичинде Аллагьу Таала этген Бараат гече, Бараат гече Къадир гече йимик, Къадир гечеге етишмесе де, артындан юрюйген кепдеги шулай сыйлы гече, шону гьюрметинден, къардашлар, общий сыйлы болгъандыр бу Шабан айны оьзюню сыйлылыгъы. Шабан ай, къардашлар, сюннет бола кёп салават салмагъа, сюннет бола, къардашлар, сюннет ишлени этмеге борчну, и так англашыла. Бу сюннет затны этмек, къардашлар, бек артыкъ. Неге десегиз, инсан сюннетни эте туруп токътамажакъ, Аллагьгъа ювукъ болуп тюгюл эсе. Сюннет деп айтагъан зат не затдыр, масала? Аллагь яхшы гёрген зат, пайхаммар яхшы гёрген зат, тек сагъа борч тюгюл о зат. Абдул-Азиз ад-Дирини деген гиши айта, къардашлар, алдынгъы уллу алимлер, уллу салигь адамлар гьар заман Шабан ай гелген заманда тасбигь намазны кёп эте эди. Тасбигь намазны биз кёп айтабыз, ону бир дагъы айтайым сизге. Тасбигь намаз дёрт ракаат намаз бола. Гече де къылма ярай, гече къылсанг да башгъа ярамай тюгюл. Тек гече къыламсан, экишер-экишер этип къылажакъсан. Оьзюню лап сыйлы вакътиси тюш намаз чакъыргъандан сонг, тюш намаз къылгъанчагъа шу дёрт ракаат тасбигь намазны къылып, сонг тюш намаз къылмакъ лап да оьзюню шу къаймагъы. Ибадатны лап да шу къаймагъы ону шу вакъти. Гелеген Шабан айны ичинде. Тасбигь намаз, мен ният этдим тасбигь намаз къылмагъа, сюннет Аллагьу акбар деп айтажакъсыз. Гьар ракаатда 75 керен Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар деген зат, 75 керен. Масала, Алгьамдан сонг 75 керен охудунг, рукуда 10, Самиаллагьу лиман гьамидагь 10, сужда 10, ортасындагъы 10, бирдагъы сужда 10, и Алгьамгъа тургъанча бирдагъы 10. Муна болду 75. Шолай гьар ракаатда 75 керен айтыла Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Сюйсе гьали ол затлар бар бу, зугьалар бар. Сюйсе олай этсин. Сюйсе бармакъ тербенген учун зат бузулмай. Намазы сюйсе субгьаны тутуп этсин. Ну, этмеге ярай, къардашлар. Тасбигь намазда. Сиз тасбигь намазны, башгъа, оьзге сюннет ибадатланы этген чагъы Аллагьгъа бек ювукъ бола. Муну маънасы заты, китапларда булай яза муну. Гьали, масала, бир адам бийи бар, масала, пача. Ону подчинённый, оьзюню адамы, къулу, масала. Огъар айта, масала: «Сен бугюн шуну эт, шуну эт, шуну эт», — дей. О къулу буса шо айтгъан затын да эте, уьстевюне, о, къара, масала, бийи ушатгъан затлар бар чы, масала, оланы да эте. О айтмагъан бийи огъар. Ону да эте, муну да эте, дагъы да эте. Бийи гелген заманда къарай, гьа, оьзю айтгъан затын да этген, уьстевюне бийини сюймеклигинден дагъы да о ерин сибирген, бу ерин жыйгъан, о ерин бутакълагъан, о этген. Къара, бийи нечик айтажакъ о къулгъа? Аллагь шо разилигин билдирежек. Шо масала, къардашлар, инсангъа борч тюгюл затны, тек оьзю яхшы болгъан затны инсан кёп этген заманда, Аллагьны, къардашлар, адаты шолай. Инсан бек ювукъ бола Аллагьу Таалагъа бу сюннет этмегенлерден эсе. Пайхаммар гьадиси, саллаллагьу алайгьи ва салламны, Аллагьу Таала, къардашлар, 33 оьзюню разилигин, 33 разилигин Аллагьу Таала, къардашлар, яшыргъандыр ибадатланы ичине. Ону маънасы не затдыр? Гьали бир адам сюннет намаз, ярай, тюнегюн этгеним чи, яда, масала, бирин этгеним чи, бир дагъы этмесем де ярай деп, эсгик гёрмеге ярамай, къардашлар. Аз ибадат буса да, аз садагъа буса да, не зат буса да, шу азлыгъына къарамай этме тарыкъ. Неге? Шону ичинде Аллагь разилиги болма бола. Шо масала, къардашлар, Аллагьу Таала яшыргъан ачувун, асси ишлерине яшырынгъан Аллагьу Тааланы ачуву. Ону учун адам сигарет тарта, масала, биз билеген зат. Кёп сигарет тартып къоя, масала, «Эй, бираз тютюн чю, бираз бек зарал этмей чи», — деп, масала, бир керен тартып къоярман деп. Шону ичинде Аллагь ачуву бар буса да билмей бирев де. Шо кюйде болсун, биревню хатирин къалдырып къоймакъ, биревге яман сёз айтып къоймакъ, не зат буса да, къардашлар, гиччи гюнагьны гиччи деп къарамагъыз, о гюнагьны кимге этесиз, огъар къарагъыз. То есть маънасы Аллагьгъа къаршы къылгъан зат о, асси иш. Сонг да, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюню валилерин яшыргъандыр халкъны арасында. Вёрегиз, вёре, бир адамны эсгик гёрюп, масала, ярлы гёрюп, пакъыр гёрюп, башгъа зат гёрюп, шону эсгик этмегиз. Неге? Аллагьны валиси болма бола. Сен Аллагьны валисине тийсенг, Аллагьдан сагъа дав тиежек. Дав, Аллагь дав билдирте, къардашлар, оьзюню валилерине тийгенлиги. Ону учун бир адамны да, инсан, ярамай оьзюнден эсгик этмеге, оьзюнден тёбен гёрмеге. Аллагьны, къардашлар, бу уллу валилерде ва башгъаларда, къардашлар, шу Шабан ай гелген заманда Абдулкъадир Гилани, бу Къадири тарикъатны башы Абдулкъадир Гилани, сиз эшитгенсиз, ону гьакъындан кёп айтыла. Абдулкъадир Гилани бизин умматдагъы лап да кёп даражаны кёп гёрген адам. Бу кашфу карамат деп айта огъар. Масала, кёкге къараса, Лавгьул Магьфузну гёре. Оьлген адамны тиргизген Абдулкъадир Гилани. Ну, Аллагьны изнусундан бар зат, Аллагьны къудратындан бар зат, тек Аллагь ихтиярын бугъар берген, масала. Бир ният этип, 40 гюн ораза ким бола? Бир гюнде гьарам тутабыз, масала. Ну, Аллагь берген къудрат, шоланы бириси, къардашлар, Абдулкъадир Гилани. Айта болгъан, Шабан айны ортасы гелген заманда, шу Къадир гече айтгъанда, шу сыйлы гече. Оьзю Шабан ай не учун сыйлы болгъан десегиз, шу Къадир гече, Бараат гече учун, къардашлар. Бараат гече малайиклени байрамыдыр. Шо масала, къардашлар, бу Къадир гече де шо кюйде байрамдыр. Неге тюгюл эсе, о гече болагъан байрамлар, амма гече буса, гече-гюн деген зат ёкъ малайиклени. Ону учун оланы байрамы гече. Амма халкъны кимсе, ораза байрам, къурбан байрам болсун, гюндюз бола байрамы. Амма малайиклени байрамы буса Къадир гече, шо гечелердир, къардашлар, бу малайиклени байрамы. Бир керен бу Айшат радияллагьу таала ангьа бугъар сорады деп айта, Айшатгъа. Расулуллагьны ораза гьакъындан сорагъан заманда айтды дей: «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Шабан айны йимик дагъы мен гёрмедим айны шо кёп тутагъан». Масала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар айны уьч гюнюн тутмайлы къоймай болгъан, гьар айны уьч гюнюн. Неге? Пайхаммар оьзю айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «Ким гьар айны уьч гюнюн тутса, савлай ай тутгъандай болажакъ». Дагъы да айтгъан: «Понедельник гюн, шу хамис гюн, эки де гюн тутса, яхшы болажакъ», — деп айтгъан. Муну маънасы, къардашлар, Шабан айны кёбюсюн тута болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам. Ону учун да бизге де тутма буюра, къардашлар, бу Шабан айны кёбюсюн болагъанлар. Иши барлар, авруву барлар уьч гюнден сама, яда буса бир гюн сама тутмай къоймасын, уьч гюн сама тутмай къоймасын деген затгъа гёре, шу заманда этмеге тарыкъ, къардашлар. Сонг да сюннет бола бу уллу гече къабурлагъа чыкъмагъа. Сюннет бола аврувланы уьстюне бармагъа, уллуланы уьстюне бармагъа, къардашлар, сюннет бола. Неге тюгюл эсе, гьали сав заманда баргъан заманда сени сюйюнегенинг йимик, оьлюню уьстюне барса да, оьлю ушатагъан адам, масала, оьлю де сыйына, къардашлар. Оьзю де бу сагьат къабурда янгыз, оьлю де сыйына, исси бола, эгер оьзюню сюеген уланы, баласы, атасы гелсе, шо учун сюннет бола, къардашлар. Къатын гишилеге бармагъа къабурлагъа карагьат, гьарам къачан? Эгер эргишилер булан бирче гирсе, она о гьарамгъа чыгъа. Эгер тюклерин ачып гирсе, о гьарамгъа чыгъа. Билегин, аякъларын ачып чыкъса, ону бары да о гьарамгъа гиреген зат, къардашлар, къатын гишиге. Къатын гишиге дагъы да гьарамлыкъгъа гире, къатын гиши баргъан заманда асси болуп, агьи, агьи, акъырып йыласа къабурну уьстюне, масала, шо да, къардашлар, гьарамгъа гире. А оьзге заман уланларындан, атасындан, эргишилер, кёп эргишилер ёкъ, масала, бейли бар заты намазындан гирмек башгъа зат тюгюл дагъы. Ярай, шо вакътисинде гирме ярай къатын гиши. А дагъы вакътилеринде инсанны карагьатгъа чыгъара, гьатдан озса, къардашлар, къатын гиши шо къабурлагъа бармакъ да, шо да гьарамгъа чыгъарта. Шо меселе зиярат, къардашлар, гьар гезик биз айтабыз шону. Ону учун затгъа, къабурлагъа, ата-анагъызны уьстюне баргъанчагъа, биринчи онг якъгъа буруласыз, Жангиши гьажини уьстюне, зиярат этип, онда дуалар да этип, оьлюлеригизге де ондан, ону гьюрметинден тилеп, сонг барасыз, къардашлар, атагъызны, анагъызны уьстюне. Иншаллагь, ону гьюрметинден, иншаллагь, сизге де болажакъ баракат ва оьлюлеригизге де болажакъ баракат, иншаллагь. Сонг да биз гьар заман айтабыз, гетген жумада да биз ону айтгъан эдик, шу каникулланы ичинде, къызыгъыз болсун, уланыгъыз болсун. Эртен улан 9-гъа салгъанбыз, масала, бир яш гелген эди, сонг гьали бугюн де болду, бир де эки яш бар. Къара, бизин бусурманлыгъыбызгъа къара, нече зат айтыла, а биз юрютеген кюй бар, эки яш бар. Къызлар бираз къолай. Къызланы да сагьат 10-гъа салгъанбыз, юрютежек. Сонг улан яшларын да юрютежек сагьат 9-гъа. Масала, гьали болгъунча юрюп тургъанлар каникулгъа, масала, уьйде турсун олар. Сюе буса гелсин, о да этмейбиз дагъы. Мен айтаман, кёбюсю йибермегенлер бар чы, гьали бу сагьат арабызда къарасакъ, гьали бу сагьат бармагъымдан десем, гьа, сен, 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 сен йибердинг. Мен къарамай къояйым сизге бетигизге. Йибердинг десенг, къызаражакъсыз, яда буса дежексиз. Ону шолайлай айтаман, къардашлар, йиберигиз яшларыгъызны. Сиз не бола ондан, сиз, я балагъыз Къуран охуса, балагъыз сизин ичкини зат этсе, гьалиден окъ межит, мадрасаны сюйсе, Аллагьны сюйсе, уллу болгъан заманда сиз саялы яхшы. Сиз оьлсегиз, масала, 52-си болгъунча ким охуса да охулажакъ, о битежек шонда. Сонг артда болажакъ йылда бир керен. Эс тапса, о да йылда бир керен. А сиз охугъан балагъыз межитге гелип намаз эте, я Аллагь, атам гюнагьындан геч, анам гюнагьындан геч. Четверг гюнлю, масала, уллу гече къулгьу гирди, къулгьу охуду, ону охуду, муну охуду, о сиз саялы яхшы, къардашлар. Ону учун шу елкегизге шону алыгъыз, къардашлар. Школагъа йиберинг нечикдир? Школагъа биз барыбыз да борч. Бармаса ярамай. Школагъа бармагъан адам вообще бизин арабызда, не билейим, яхшы зат санала бизде. Шо меселе болма тарыкъ, мадраса, о зат тюгюл о, 3 айгъа, 3 айлыкъ. Намаз билмей буса, намаз уьйретежекбиз, иншаллагь. Къуран охуп билмей буса, Къуран охутуп йибережекбиз. Шону уьстюне туруп, яш, бар десенг, 1 сагьат, сав, каникуллар чы бу. 1 сагьат доланса, битди ону иши. Бир 3 айны ичинде сиз Къуран оху. Сонг артда узатма сюйсегиз, ондан да Аллагь буюрса болмажакъ зат. Йиберигиз, къардашлар. Аз йибересиз, йиберигиз. Къарагъыз, нече уллу мадраса бар, тек йиберегенлер кёп аз. 10 минг адам салам бизин юртда, 10 минг адам бар. Яшланы салып къойсанг да, бир минг яшдан минг ярым, бу сагьат школа, по-моему, минг ярым, почти экилей чыкъмаса аз къала. Ону учун йиберигиз яшларыгъызны, охутайыкъ. Сизге болсун баракат, оьлгенлеригизге болсун баракат. Бу сагьат сизин барыбыз да бар, аталарыбыз ятгъан. Аналарыбыз бар ятгъан бары къабурларда. Тек оьзюбюз де охумайбыз оланы уьстюне барып. Бу сагьат яшларыгъызны охутугъуз ва оланы эдеплегиз, уьйретигиз, къардашлар, охусун. Сонг да лап яман ери ону бу сагьат, бир яны о, экинчи яны, сиз гёресиз, бираз зат уллу болгъан заманда окъ яман аврувлар къапта. Тюрлю-тюрлю течениелер къапта. Бары да гире, интернетге гире, онда гире, мунда гире. Бир о мазаны алса, башыгъызгъа бала. Баласыз да къаласыз, халкъгъа затда къаласыз, уьйлеригиз, ожагъыгъыз бузмаса, о лап яхшы кюй о. Амма оланы да буза, бар затны да буза, къардашлар. Ону учун о бизден тайдырып, ону къутулмажакъ о яш. Билип къоюгъуз. Интернетге гирсе, гирип буса табажакъ о оьзюне тарыкъ затны. Ону учун лучше о сиз билеген динни салыгъыз юрегине, битди. Дагъы зат, бир зат бош зат, муна, бош зат болса, шонда бир зат ичине сен салмасанг, шону ичине башгъа зат гире. Сен о ичин толтурсанг, дагъы зат гирмей. Неге, о зат толгъан онда, огъар ер ёкъ башгъа затгъа. Шонда гьайыгъыз болсун, къардашлар, яшларыгъызны тас этмегиз. Ахыратгъа да сиз саялы да ва яшларыгъыз саялы да Аллагьу Таала сизге де, бизге де ачувланмасын, я Аллагь. Шу оразаны гьакъындан дагъы соравугъуз ёкъ буса, бирдагъысын эсигизге саламан, гелеген муна тангала тюгюл, бирисигюн, воскресенье гюн, къатты гюн, уллу гече, понедельник гюн, итни гюн, Аллагь буюрса, биринчи гюн Шабан айны. Оразаны да нияты, мен ният этдим Шабан айны сюннет оразасын тутмагъа, сюннет, Аллагьу акбар. Тёлегенлени ихтияры бар, мен ният этдим Рамазан айда къалгъан оразамны Шабан айда тёлеп тутмагъа, фарз, Аллагьу акбар. Сюннет оразаны къонакъ гелсе, хатири къалагъан, масала, ашамасанг, ачмагъа ярата, амма борч оразаны ким гелип къалса да ачмагъа ону яратмай. Тёлеп-тёлеп тайдырма тарыкъ борчлар. Шуна ваазабызны битдиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.